Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: من قرأ قل هو الله أحد عشر مرات بنى الله له بيتا في الجنة. Ни Къул гьуваллагьу агьад сура, Ихлас сура цӀуд сефер кӀелайтӀа, Аллагь Таалади адаз женнетда кӀвал эцигзава. Ихлас сурадин, Къул гьу сурадин чӀехи дережа ва фазилат къалурзавай пара гьадисар ава. Месела, са сагьаби Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام чӀехиди яз саниз ракъурайла, имам яз галайбуруз капӀ ийидай вахтунда, Фатигьа кӀелайла, кьулухъ са сура кӀелайла, гьар сефер Къул гьу кӀел хъийизвай эхирдай. Яни гьар Эльгьамду ва са сура кӀелайла, мадни Къул гьу кӀел хъийизвай. Ва сагьабияр Мединадиз хтайла, хабар гана хьи Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام, бес флан касди икӀзава лагьана. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام адавай хабар кьаз гана, вучиз акӀзавай. Ада лагьана, Къул гьу сурада Рагьмандин сифетар ава лагьана, Аллагьдикай рахазвай, заз а сура пара кӀанзава лагьана. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана, хабар це адаз, Аллагь Тааладизни вич пара кӀанзавайди. Ва гьакӀани риваят ава, са сагьабиди йифди капӀ ийидайла гьа Къул гьу кӀелзавай. Ва экуьнихъ хабар гана хьи сада, яни гьам гъвечӀи яз гьисабна, гьам тӀимил яз гьисабна Пайгъамбардиз хабар ганва. Пайгъамбардини عليه الصلاة والسلام, яни хабар гана хьи ам гъвечӀи туш. Ва кьин кьуна лагьана хьи, зи чан нин гъиле аватӀа гьадал кьин хьуй, яни Аллагьдал кьин хьуй, Къуръандин пуд пайикай са пай лагьана ам. Яни са сура кӀелурла, Къуръандин пуд пайикай са пай кӀелув хьтин саваб ава. Къуръандин пуд пай лагьайла, яни 200 чин лагьай чӀал я. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьар къуз пара кӀелзавай сура я ам. Гьар экуьник няник пуд Къул гьу, пуд Фалакь, пуд Нас кӀелдай тир. Экуьн кпӀунилай кьулухъ пуд Къул гьу, пуд Фалакь, пуд Нас кӀелдай тир. Йикъан кпӀара са Къул гьу, са Фалакь, са Нас кӀелдай тир. Ва гьакӀани Айишади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьар сефер ксудайла, капашар кьуна дуьа ийизвай хьиз, Къул гьу, Фалакь, Нас кӀелна, уф гана, бедендилай алтаддай тир ва гьам пуд сефер текрардай тир. Яни пуд Къул гьу, пуд Фалакь, пуд Нас кӀелна, уф гуз пуд сефер бедендилай алтаддай тир гьар йифиз. Ва гьакӀани Къуръанда маса чӀехи сураяр чин тийизвай инсанар ава, йифен кпӀариз хьайитӀани, йикъан кпӀариз хьайитӀани, фарз ва суннаяр ийиз хьайитӀани, яни гьамиша акъваз тавуна гьа Къул гьу кӀелуртӀани лап хъсан я ва са машатвални авач гьар Эльгьамдудилай кьулухъ. والله أعلم.